Эргим чаңгысклассчыларым, 79-тар, школа дооскандан бээр 40 чыл ажа берди. Ам бо хүнде чүнү чугаалаксап мен, дамчыдып дээрге, чүл дээрге, кыл болуп турар. Шагаа байырлал дээрге бистиң тыва чоннуң болза час болза эгелээн, кышты болза кыштаан, мал-маган болза куда-хороонзу төрүп, ынчаар анай-хураганы болза ап, кышты болза чылыг-чымчак эртип алганывыс дээштиң, үүжени белеткеп, бо хамык аъш-чемивисти болза белеткеп алгаштың, кожа аалдарда чоруп, шак мынчаар болза байырлап чораан бис. Ынчап кээрге бо Шагаа дээрге чогум чүгле буддистиг шажын-чүдүлгениң байырлалы эвес болду деп мен болза ынчангаш мынча өттеккекке болза билир мен. Чүге дээрге ону канчаар билир сен дээрге, мен ам Бай-Тайга кожууннуң Көөп-Сөөк сумузу Кызыл-Даг болза ажылдап-чурттап чораан болгаштың, бичии турумда болза партияның үезинде кончуг болза, ол дээрге ам 68 чылдар-дыр, 70 чылдарның эгези-дир, 72-73 чылдарда болза мээң болза кырган-ачам улуг алдарлыг чылгычы кижи, ол боду безин чеже-даа болза партия кежигүнү, улуг обком бюронуң кежигүнү-даа чораан болза, Шагааны болза демдеглеп чораан. Ону канчаар демдеглеп чораан дээрге, ону болза чажырып чораан-дыр бис. Чажыргаш, чоруткаш, ам дорту-ла чугаалап каайн, ам Бай-Тайганың мээң чаңгысклассчыларым билир ам, Кызыл-Даг дээн бистиң суурувус, суур адаанда бажыңныг, чылгы адаатын киирер кажаа чанында турган. Кады дөргүл-төрел болза чыглып алгаштың, кежээ када чоруткаштың, чыглып алгаштың, шайлап, хөөрежип олуруп турар, мен ам бичии школачы тургаш болза билир мен. Оон эртен даң адып орда-ла бисти оттуруп турар, «туруңар, оолдар» дээн, оттупкан бис. Шанактыг ханамчы хар бар, ам эрип турар, хар ындыг-даа болза, оранчок эрий берген, чылый берген. Саван чалза халыткаштың, саан берниң адаа кезек черге, дөң кырында аът-даа болза, ада саңны болза салгаштың болза, аңаа болза Шагааны демдеглеп эрттирип турган бис. Ол Шагааның ужур-утказында болза, ам частың болза, кышты болза мынчаар эртип алдывыс дээштиң. Кышты мынчаар эртип алдывыс, анай-хураганывыс, мал-маганывыс, ажы-төлүвүс болза мынчаар тарап эрттирген-дир дээштиң, мынчаар байырлап турар. Ол дээрге ам ёзулуг ындыг партияның кончуг эрге дошкун үелери. Ам бо хүннерде хана ону кым-даа болза билир, ам бистиң ам чажыт-даа эвес че, ынчан ам сумуда, сельсоветте-даа даргалар болза бүдүү ол, бүдүү болза ол Шагааны болза эрттирип, ынчаар байырлап турар. А мээң бодумнуң бодап турарым алыр болза, Шагаа дээрге, ол дээрге кандыг-даа шажынның болза байырлалы эвес, ол дээрге чоннуң байырлалы. Бүдүн тыва чоннуң байырлалы-дыр. Бис канчап анаа-ла бир календарь эдертип алгаштың, Тибеттиң календары, Кыдаттың календары дээштиң, Шагааны маа кыштың соогунда кырган улустарывыс деп келгештиң, дуу ол хүрээге хаң черлерге олуртуп алгаш, үнзедир даван даяашылап ынчап турар. Ол болза шын эвес-тир, мээң бодум бодалым. Ведь ол ниити болза бистиң бо улуг эртемденивис Каадыр-оол Алексеевич Бичелдей база шын чугаалаан. Ол дээрге чоннуң байырлалы болуп тур. Кандыг-даа шажын, ам бодап көрүңер даан, Новый год, Чаа чыл деп турар бис. Чаа чылды болза бүдүн делегейде демдеглеп-ле турар болза. Анда болза католиктер бар, христианнар бар, ислам, мусульман, Мухаммед, шуптувус бар-дыр. Бис-даа база демдеглеп турар бис. А ынчап кээрге бо үеде болза Шагаа байырлалы ол-ла дээштиң, бистиң бо Камбы-лама управлениезинден улусту бээр деп алгаштың, хүрээ-хииттер, албан организация черлеринде хөй кижилерни олуртуп алгаш, аңаа болза номну номчуур. Ол номну канчаар номчуп турарын бис билбес бис. Кандыг дылда номчуп турарын бис билбес. Номчуп турар лама-даа ону билбес. Та доктаадып алган-даа кандыг оолдар? Че, аныяк оолдар, каш хуурактар каш номчуур-даа ханам. Ону мен билир, та билир-ле ыйнаан ол оолдар, а мен чамдыкта иштимде ынчаар бодаар мен. Ам мынча хөй номну та канчаар номчуп турар оолдар ам чүл? Ол боттары-даа билбес, та мында номчуп орар. Шагаада мындыг-мындыг коңгулуур чайгаарга-даа канчаар. Аңаа болза кончуг таарышпайн турар бис. Болза улуг саңны салып, ол дээрге ёзу-чаңчылды сагыырывыс, ол дээрге частың байырлалы келген, мал-маганывыс онча-менди төрүп турар. Кышты болза эки эрттирдивис, харлар, мээстеривис арып турар. Ынчангаш арыг чаагай сеткилди болза, Чаа чылды болза, ынчаар чаа Шагаавыс-биле, шаг чаавыс-биле чолукшуур бис. Ынчап кээрге, эргим чонум, чаңгысклассчыларым, чаңгыс бир турганым, өске чон чүү дээр, чүге дээрге мен бо чугаалап турар чүвем хөй группалар, хөй интернет чаза тараар. Мен болза харыысалга ап тур мен, мээң адым дамчывайн деп чыс сынмаа дээр. Бодум болза ханымна саарымдаткан башлап айдап чораан болгаш-ла. Кажан, мен дыка эки билир мен, ол дээрге 1986 чыл-дыр. Бир дугаар шагааны болза ынчан кажан бис демдеглеп турган үевис дээрге ол ынчан болза үе-шаг болза чи нарын турган. Совет Эвилели база бустур чоокшулаан, демократия, эде тургустунуушкуннуң үелери эгелей бээрде. Ынчан ам ындыг чугаалар, аха, бис ам тыва чонувус наадым бар, шагаа бар, канчаар бис. Ол үеде болза Тываның эртем шинчилел институдунуң кезек аныяк баштары болгаш, мээң эжим-өөрүм Баш-оол Андрей база мээ болза сүмелеп турда, ынчан кээп турган. Ам канчаар бо шагааны организастаар айтырыг бар. Ол шагааны болза театрында болза частың хүнүнге тиккеш, болза ынчан ужур-өөрүн кым-даа билбес, кандыг-даа шагааны канчаар эрттирерин кым-даа билбес, төөгү-даа чок-та. Ам чамдывыс харга кактаныр канчаар, тевектээр канчаар-даа. Ол дээрге эге, эге оруктуң салдынганы ол. Ол канчаар салдынганы дээрге дидим чорук болуп турар. Чүге дээрге бис ам бо кандыг-даа дуу Тибеттен, Кыдаттың-даа чүзүн-даа сүрбээн, бо шагааны оттурар деп. Ол дээрге перестройка үези. Анда ол үе дээрге ам партияның идеологиязы ол. Дыка нарын берге турган ам. Ынча ажам кым-даа болза ханым, коюурда, кыйгырарын дуу обком партияның-даа койгуза турган. Чайгаар эвес турган. Наадым чүү деп чугаалаар боор, ам оттуп эгелээн улустур бис ам. Чаа, силер шагаа ам бо канчап бардывыс, ам база ийи катап шагаалаар чүве, ам бир катап шагаалаар чүве деп мындыг айтырыг чок-та. Чүге дээрге шагаа дээрге ам ол бойдусту көрүп, бойдус кажан эрип, чылып, хар мээстерде карарып эгелээрге, ынчан ол шагааны байырлаалыңар. Кажан бо коданда-даа болза, шээр чүвелер элээн хөй-ле төрүп, ынчап каапта, анай-хураганывыс алган бис-даа. Чиген, силиг кыштан чаа эрттирген үүжени бузуп, төргүл-төрели чолукшуп, ынчаар эдержип, байырлажып. Шак мынчаар эки деткиир дээш, шак мындыг болза, сорулгалыг болза, бо мен чугаалап эгелеп турар чугаам болур. Силер ам кайы-даа болза, группаларже салырыңарны болза, мен чөпшээреп тур мен, мээң адымдан салыптыңар ам. Кым-даа болза, буруудадыр кижи буруудадып турар-ла, буруудатпас кижи буруудатпас-ла. Ол дээрге бистиң эки тура. Мен силерни болза кыйгырбайн тур мен, бээр келиңер деп мындыг-даа. Бис бо тыва чон боттарывыстың дуу соңгаартан келген, дуу өске черни өөренмейн, өске кижилерниң сан-чурагайын өөренмейн, боттарывыстың-на бо ада-өгбелерден бо чедип келген салгалывысты сагып, сагып чоруулу. Ам база катап чугаалап каайн, ол чүл дээрге каш чыл бурунгаар, 3 чыл бурунгаар чоор бе, бо мен билир мен, бо ламалар аразында болза, лама башкылар, чаяакчылар аразында болза, база хөй шуугаазын болуп турган. Чүге дээрге дуу календарь, бо Моолдуң календары болза бир аңгы, Тибеттен болза бир аңгы дээш, маргыжа бергеш, түңнелинде болза ол каш чыл чоор, уттундура берип тур. Ол дээрге январьның 9-та болза шагаа эрттирген болуп турар. Ол дээрге кыштың соогу-дур, тос кыштың соогу. Ынчап кээрге ам бистиң чаа эгелеп чоруур чүвевис-тир, бисти кым-даа буруудатпаңар, бөгүн-даа силерни бүзүңер дилеп чалап тур бис. Бо март 21-де 2021 чылда болза, шуптувус болза демниивис-биле күзелдиг кижилерни, кымны-даа болза албадавайн турар бис. Чүге дээрге ам дуу ханым база билбес эвес силер аан, чүге дээрге ам база кандыг солун-сеткүүлдерде сен агитация шеневес апаар. Ындыг-даа болза, чаңгыс черин сактып алыңар. Шагаа дээрге кандыг-даа шажынның болгаш хамнарның-даа эвес, ламаларның-даа эвес, Тибеттиң, Моолдуң-даа эвес, тыва чоннуң эрте-бурунгуда сагып чораан, шаг чаагай дээш, час дүшкен, одар-белчиир, мээстер карарып, чаап тур дээштиң болза демдеглеп чораан мындыг улуг бедик шагаавыс-тыр. Ол шагааның утказын мен дээрге, ол мен ону эки билир мен, мен чүге мен деп турарым дээрге, мен ону чаш тургаш, ол шагаага болза киришкен мен. Ол дээрге 1972 чыл-дыр. Чаш кижи безин ону ам-даа билир мен. Чүге дээрге мени азырап каан адам пакчап Салчак Кызырар Очурбай деп чылгычы, кончуг улуг чылгычы, аракон партия болур. Ол кижи болза чеже коммунистиг партияның идеологиязынга бердинип чораан болза, төргүл-төрелин бүдүү чыып алгаш болза, шанактыг аътка олуртуп алгаш, таңка чажыын туткуп, үүжезин чазып, ынчап чораан болган. Ынчангаш тыва чонувус боданып, маргыштыг-даа бооп чадавас, та кым чүү канчаар билир боор чүвел. Ханым, ханым шын эвес, шын-даа чугаалап тура чадавас мен, шын эвес-даа чугаалап тур. Анда мен бодум хуумда олур мен.